Мендвт, күндтә телехәләгәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлтә соңсвран тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчд нерәдсн Ростуризмин стенд таңһч туризмин регион болҗахиг медүлв. Бидн Петербургск экономическ форум 2022 арһ авсн тавн регионмудын тоод орувидн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Эврә үүдәлтән үзүлсн мана җаңһрч Владимир Каруевд болн келн улсин оркестрин артистк Мария Нимгировад ханлт өргҗәнәв. Мана таңһч онц сойлын өвәрцтә, энүгәрн әмтиг соньмсулна. Дәкәд болхла бидн хальмг арһлачнрин эд-тавр үзүлүвидн. Тер дунд Әрәсән церг теткҗәх тушенка. Сүл җилмүдин эргцд бидн туризмин халхар иргчтә регион гиҗ бийән батрулҗанавидн. Эн тусхаҗах оньг делгрлтд дөң болҗ, мана керг-үүлдвриг соньн кеҗәнә. Эн җил шин кевәр давулсн «Бамб цецгин» фестивальд 80 миңһн туристнр орлцв. Дәкәд болхла фестиваль җилин топ-5 керг-үүлдврмүдин Ростуризмин маршрут тосхлһна төсвд орв. Ик ханлт регионмудт, тер дунд Хальмг Таңһчд дөң күргсн Зарина Догузовад өргҗәнә. Дәкәд болхла Хасиков туризмин шин тренд, эв-арһс болн шин маршрутмуд сессд орлцҗана. Энүнд шин бәәдлд гиичүллһнә кергин өслтд керглҗәх федеральн дөңгин төрмүдәр маңһдур күүндвр тогтхмн. Эн форумд олна күүнә депутат Сангаджи Тарбаев бас орлцҗ, Хальмгин туризмин делгрлтд бас дөңгән күргҗәнә. Көдлмшин йовудт мана стендиг олн блогермуд, федеральн каналмудын журналистнр хәләв. Аштнь кесг сай улс хәләсн то цуглулгдв. Региона толһач Элстин бәәрн күн Лидия Ивановна Блохинаг 100 җилин өөнлә йөрәв. Күч-көлснә ветеран Ремонтное селәнд төрсмн. Хальмгт 55 җил үлү бәәнә. Дәәнә цагт Лидия Ивановна мал идгт тууҗ йовсмн. Алдр Төрскән харсгч 1941-гч, 1945-гч җилмүдт медаляр дәәнә цагт кеҗ йовсн көдлмшнь темдглгдсмн. Хөөннь Элстд ведомствн биш харулд көдлҗ йовсмн. Лидия Блохина төрскндән итклтәһәр церглҗ болн өрк-бүлән хадһлҗ йовсн күүнә үлгүр гиҗ тоолҗанав. Эврә авальтаһан Дмитрий Ефимовичта һурвн көвүһән өсксмн. Лидия Ивановнад бат эрүл-менд, бәәхтә җирһл болн цуг сән тоот дурдҗанав гисн тоолврарн таңһчин һардач хувалцв. Бату Хасиков тогтсн авъяст хүврсн Roscongress Cup хоккейин матчд орлцв. Спортын керг-үүлдврмүд форумин нег өвәрц болҗана. Энүг буйнч кергин төлә давулна. Эн саамд дөңгиг эмчин учрежденьсин төлә хураҗанавидн. Давсн хоккейин матчар Санкт-Петербургин нег бичкдүдин больниц дөң күрггдв. Гала-матч йир өвәрц болв, иньгллт диилвр гиҗ келҗ болҗана. Эндр болхла «Заряд» заводын хоккейин инвентарин презентац болв. Эн күцц белглгдсн мана орн-нутгт кегдсн эд-тавр урднь һазадын орнас хулдҗ авчасн эд-таврин ормд һарчана. Эн заводт кегдсн шин клюшкс бидн нарт-делкән чемпиона нер һурв дәкҗ зүүсн «Ак Барсин» болн Әрәсән хамцу командын нер туурсн наадч Денис Зарипован һарас авсн йир ончта гиҗ Хасиков келв. Таңһчин һардач Рязанск областьд микроавтобус аца зөөдг машинла харһсн хаалһин аюлд Октябрьск района дөрвн күн әмнәсн хаһцсн зовлң хувалцҗана. Хойр шав авсн улст кергтә эмчин дөң күрггҗәнә. Хальмг Таңһчин правительств болн района һардач Басанг Обушиевд әмнәсн хаһцсн болн шав авсн улсин өрк-бүлмүдт цуг халхар дөң күргх даалһвр өгв. Элгн-садна, өөрхн улсин зовлң хувалцҗ, һундл төрҗәнәв гиҗ Хасиков келв. Хальмг ик сурһулин оютнрин төлә Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән УФССП-н эврә әәмшг уга бәәлһнә әңгин ахлачин дарук Александр Базарев коррупц сөрлһнә төрәр лекц умшв. Энүнә йовудт коррупц сөрлһнә халхар илткгдсн болн ведомствин эн туст кегдсн көдлмшин туск үлгүрмүд заагдв. Коррупционн халхар үлгүр зааҗ, энүг күцәсн улс ямаран засгла харһсн тускар бас келгдв. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән приставмудын залврт дәкәд нег җиңнүлҗ болх 3-85-23 телефона тойг заагдҗана. Энүгәр җиңнүлҗ ямаран нег кегдҗәх, белдҗәх, кегдсн коррупцин халхар йос эвдсн, цол дааҗах улс иргнмүдин церглт эс күцәҗәх, ямаран нег эс болшго йовдл һарһсн тускар зәңглҗ болҗана. Зәңг орулсн күүнә нерн заагдшго. Эврә эрлһән өдр-сөөһин эргцд, амрлһна өдрмүдт чигн орулҗ өгч болҗана. Элст балһснд 10-гч тойгта школын бичкдүдин зуна лагерьт түрүн цифровой ликбез давв. Энүнд Хальмг Таңһчин цифровой министрин дарук Александр Кичиков бичкдүдт зәңглһнә аһуд, интернетд, телефоһар кедг меклһнә, компьютерин болн телефона вирусин, финансин медрлин тускар келҗ өгв. Бичкдүд залһлданд болн телефоһар мөңгән мекд өгдг уга, тенд һарһдг зәңглә яһҗ чикәр көдлхин, ямаран тоотыг үнн гиҗ тоолхиг, ямаран зокалмуд медхин тускар болн мессенджер әәмшг уга хәрлцә тогтахин тускар келҗ өгв. Элст балһснд «Авъяс болн эн цаг» нерәдлтә зургин һәәхүл көдлмшән төгсәв. Төсвин һол дүрмүд эврә көдлмшәрн таңһчин социальн-экономикин делгрлтд тәвцән орулсн күүкд улс болв. 75 күүкд улс, 75 зургин төсвс, 75 тууҗ болн хаалһс үзҗ болв. Көдлмш дөрвн сардан давв. Төсвин орлцачнр олн зүсн эрдмин элчнр, эрдм-сурһулин, номин, эрүл-мендин, сойлын, спортын, финансин, жилищно-коммунальн эдл-ахун, тосхлтын болн нань чигн халхин элчнр болв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин ректор Бадм Салаевин келсәр, төсвин командын кесн көдлмш күүкд улсин эврә шүүҗ авсн эрдмдән күцсн күслиг үзүлҗ, келн улсин авъяс батлҗ, шин нерд Галина Васильевна заав. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.